Mejuah-juah nande bapa turang teman senina, i jenda enggo ka lit acara turgen keban sebab bas kamu ini enggo la lit. Jadi apa atendu ngirim turgen, banci kirimndu ku emailku editanwasi@gmail.com. Bagi enda enggo ka lit ngirim arah temanta nari, e me kap Aning Katamsi Beru Ginting. Atena ngirimken kisah kegeluhenna untuk kita dengkehken sama-sama. Jadi ambil sisi positif dana, teman-teman. Jadi langsung saja mari si dengkehken uga ia ceritana. Janah man banta kerina, ula lupa like, share, komen, ras subscribe ya teman-teman. Bujur melala. Gelarku Aning Beru Ginting. Aku tamatan sarjana pendidikan. Dari aku kuliah, aku enggo me melumang. Aku tading ras kakakku i kuta. Kakakku PNS ras kakakku pe enggo erjabu. Perban enggo tamat kuliah, aku ku kuta sekalian jaga anak kakakku, sebab kakakku erdahin. Hari kedua aku i kuta, kuidah sada dilaki. Rupana cukup ganteng, tapi sayangna ia enggo duda, nina kubegi beritana. Singkat cerita, i-PDKT dilaki enda e me aku. Kenalan kami ras petandakenna gelarna Abdi. Aku la nyangka ternyata Bang Abdi kalakna perhatian ras sopan. Tiap wari aku iapelina. Kakakku enggo ngelarang aku jumpa ras Bang Abdi. Perban Bang Abdi duda ras pe kami beda keyakinen. Nje, nandena pe merampit nina kalak kerina. Perjabunna si pertama rayung pe sebab campuri orang tuana. Makin wari makin reh kelengna ateku man Bang Abdi. Kata-kata jelma si nterem pe lanai kubegiken. Aku yakin ras enggo mantap erjabu ras Bang Abdi. Paksa berngi enda reh me Bang Abdi nuriken pusuhna kumpak aku. "Dek, aku enggo serius nandangi kam. Ateku erjabu min kita. Uga kata sorandu, Dek," nina Bang Abdi. "Aku pe enggom jadi ateku bandu, Bang. Tapi kakakku ras keluargaku sada pe la senang kita erjabu," jawabku. "Gundari ukurndu lah, Dek. Adi uga nina ukurndu ikutken, loman beginken cakap si nterem. Kita ngendalanisa," nina Bang Abdi mulihi. "Adi ue ningku, Bang, uga kari masalah kiniteken kita si berbeda, janah pesta perjabunta uga si ban," ningku nungkun. "Kamlah kutarik, Dek, masuk agamaku, sebab aku tehndu tutus kel nge ateku beribadah selama enda. Adi soal pesta nindu, Dek, mungkin aku labo ngasup pesta mbelin." Begi penjelasan Bang Abdi, ndekah kang aku tersinik. "Maka kam sinik, Dek? Ula kam sangsi man bangku. Adi soal kekelengen nindu, mate gane kekelengenna lanai bersibar man bandu," nina Bang Abdi. Perban ateku ngena man Bang Abdi enggo sekel belinna, e maka erjabu me kami. Cukup nikah aja, la ipestaken pe enggo nggit aku. Kade-kade ras termasuk kakakku pe lanai berhak menolak keputusan si enggo kubuat. Singkat cerita, sebulan kami erjabu, Bang Abdi makin perhatian man bangku. Ras pe simetuaku pe mehuli ka nge man bangku. Mungkin karena perjabun anakna sebelumna pernah rayung jadi ijagana kal sikapna man bangku. Wari tambah wari, sekel nge romantisna aku ras perbulangenku. La terasa, genap 2 tahun kami erjabu, tapi lalap la lit pupus kami. Padahal bulangenku lanai sabar ngangkip anakna. "Ndigan nge? Temanku enggo kerina erkempu, kena lalap la lit pupus kena," nina bibiku alu nada megang. "Sabar, Mak, adi Tuhan berkehendak, secepatna kami pasti dat keturunan," nina Bang Abdi kumpak nandena. Aku pe mis lawes ku kamar. Nca e, Bang Abdi pe langsung nyusul. "Ola masukkenndu ku pusuhndu kata-kata Mama ya, Dek. Aku yakin kita pasti dat tuah," nina dilakiku. "Seandainya aku la mbere kam anak, uga ada, Bang," ningku man dilakiku. "Lit ras lang anakta, tetap keleng-keleng ateku bandu, agiku," nina dilakiku janah cikepna tanku. Malem kal nge ateku lalap man bulanganku, aminna pe si metuaku enggo lit banna tanda-tanda benci nandangi aku. Pepagina enggo kusiapken bekal nasi man bulanganku ras si metuaku ku juma. "Suruh aningina ku juma, ula lalap rumah saja. Perlu ka nge kerina ipelajari," nina si metuaku. "Ola pala, Mak, permainndu ena la pernah ku juma," nina dilakiku. "Labo dali, Bang, ah. Ras kita ku juma tah," ningku. E maka ku juma me kami ncamet jagung. Rempang ka kelas wari. Kote kal me kuakap. Nca si metuaku pe lalap katakenna aku la pala erdahin. Enggo ka latih kuakap erdahin, kena jungut-jungut denga ka ban si metuaku. Tangis kal min ateku. Wari tambah wari, sikap si metuaku makin tambah parah man bangku. Nca dilakiku pe la pang ia bersikap tegas man nandena. Sekali enda, juma me kami berngi sebab melala dahin i juma. Juma kami lit sapona ras pe banci je tunduh. Pagi-pagi nari ngasa berngi lalap aku isindir-sindir si metuaku erban aku emosi. Berngi aha ndai, rempang ka aku nelpon ras kakakku. Dung aku nelpon, ngerana me si metuaku. "Lalap nelpon saja dahinmu, labo alunimu bulanganmu e enggo latih erdahin. Lo kin ko rorat jadi jelma?" nina bibiku merawa. "Kai nindu, Bi? La rorat nindu aku, Bi. Enggo kutahanken juma berngi, enggo kutahanken ngikutken katandu, kutahanken ngelawan keluargaku, e pe katakenndu aku la rorat. Aku enggo cukup sabar ya, Bi, selama enda. Tapi kesabarenku pe lit nge batasna, Bi. Adi kerna la rorat nindu, Bi, kam nge la rorat, Bi. Kacai bandu, Bi. Anakndu enggo sekali rayung jabuna. Adi campurindu lalap perjabun anakndu, 10 kali nari pe ia erjabu lalap nge rayung," ningku janah aku lawes. "Dek, ula kam lawes," nina dilakiku ngingketi aku. "Ola ikutken ko ndeharamu e, anakku. Adi lang mate aku e," nina bibiku serko. "Taulah dahi Bibi ah, ula kari ndelis ia," ningku janah aku tetap lawes. Mulih aku sekalak ku rumah, gelap ras perkis lanai diateku. Seh rumah kakakku, tangis kal minter aku. "Uga pe enggo erbati ku e me? Mbarenda pe ula nge ningku," nina kakakku. Nyesal kal aku, la kubegiken cakap si nterem. Enda me ulihna si kualauken. Aku lanai nggit ersada ras ia adi lalap campuri si metuaku. E maka rayung me perjabunku ras pe cakap-cakap si erban aku sakit ati melala kubegi. Tiap wari aku ertoto man Tuhan, gelah Tuhan si bereken terang bas geluhku. Singkat cerita, lulus aku PNS, janah pe berikutna jumpa ka nge jodohku. Gundari enggo lit pupus kami sada dilaki. Bujur kukataken man Tuhan, sekian ceritaku enda.